Aˬ ve chi taˆ taˆ yehˇ tuˬ le, ngaˬ hui maˇ k'oˆ gaˇ ve. Chi teˇ maˬ chi oˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ ve lehˬ, yuˬ tawˆ la leh taˆ taˆ k'oˆ ve. Teˇ maˬ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ te-o, daꞈ kehˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ le. Oˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ yuˬ tawˆ la leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ taˆ taˆ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, teh tuˬ le, taˍ tuˬ le. Oˇ hk'e awˬ pon k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ maˬ ceh G'uiˬsha mawˇ shawˍ ve le, hk'e te leh teˇ chi pun teˇ pun cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi te ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e le, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a te ve g'a mawˬ ve mehˍ. Awˬ liˇ hk'e le hpehꞈ ve oˇ teˇ tcuhˇ yaˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a mehˍ. Oˇ lehˬ maˇ piˇ maˇ hpehꞈ, maˇ nyiˇ maˇ piˇ kaꞈ nyiˇ ve te dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha chi teˇ maˬ piˇ ve le, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hk'aw lo g'a mvuh g'a tuˬ awˬ pon piˇ taˍ ve mehˍ. Hk'e k'o oˇ hk'e awˬ liˇ ceh mehˍ le, chi teˇ maˬ te ve le, dawˇ nawˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le, nyi sheˍ le. Teˇ chi pun teˇ pun liꞈ hpu awˬ shi Moˉseˍ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo te ve lehˬ, yehˇ hkaˇ nyiˇ shehˆ maˬ cawˬ ve, viˉ teˇ hpaˍ le. Naˍ baˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ yehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te paˍ oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, Leˍviˆ hui le, Leˍviˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'awꞈ nyiˇ moˍ cawˬ le, hk'awꞈ nyiˇ hpaˍ-oˬ cawˬ le, hpaˍ-oˬ chaw ceuˬ chaw ceuˬ maˇ heˆ. Hpaˍ-oˬ, chaw hpaˍ-oˬ, tribe, tribe k'oˆ le. Awˬ moˍ 12 moˍ cawˬ ve a, yaˇ maˇ jaˇ leh le. 12 g'aˇ, 12 moˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ moˍ chehˇ a, G'uiˬsha kanˉ te te ve k'oˆ gaˇ ve, bon yehˬ nyi aꞈ shaˉ ve leh liꞈ hpu hk'aw maˍ ve te mehˍ. Hk'e k'o teˇ chi pun teˇ pun chehˇ a, yehˇ paˍ chehˇ a, chi teˇ g'uiˬ yoˬ. Miˬguiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve mehˍ, chi teˇ g'uiˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e te leh yawˇ hui lehˬ, caˇ ve lehˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, oˇ 11 moˍ le, yawˇ hui taˇ ve chi teˇ pun teˇ chi pun caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ nyi ceuˇ caˬ-oˬ, haˍ g'awˇ ve kaꞈ chi teˇ maˬ te maˇ g'a pa taw yoˬ mehˍ. Teˇ chi pun teˇ pun maˇ te k'o, ceuˇ caˬ chi hk'aˬ hk'e le, ceuˇ caˬ chi oˇ ve nawˬ company maˇ heˆ mehˍ. Chaw hk'aˬ company maˇ heˆ mehˍ. Ceuˇ caˬ company lehˬ, nawˬ hui kanˉ te paˍ lehˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le yoˬ mehˍ. Chaw hk'aˬ lo laˬ leh a htoꞈ ma piˇ laˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, saˍ laˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ cuˇ yiˍ le, chaw liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, leh k'ai te k'ai, leh k'ai g'a k'o, chaw k'awꞈ la k'oˆ gaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Nawˬ naˬ kaꞈ chaw hk'aˬ lo laˬ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ g'aˇ nuˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw le, ceuˇ caˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ nyi aꞈ shaˉ k'o, a shuˍ nyi aꞈ shaˉ tuˬ le. Chi teˇ maˬ tawˆ la ve teˇ hpaˍ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ le, yehˇ paˍ le, ceuˇ caˬ hk'aw lo kanˉ hk'aw lo g'a yehˇ ve, oˇ htaˇ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo yehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, chi beuꞈ oˇ hk'e te ve. Leh oˇ htaˇ Moˉseˍ teˇ ceuˬ teˇ chi pun teˇ pun taˇ ve lehˬ le, chi Leˍviˆ hui kanˉ te paˍ awˬ pon yehˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e ceh mehˍ, haˍ ve g'awˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ yehˇ ve mehˍ. Leh mehˆ chawˇ ma, leh yaˇ awˬ pa maˇ cawˬ ve, awˬ e maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, leh haˍ ve g'awˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ yehˇ ve yoˬ mehˍ, g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Leh naˍ baˬ awˇ teˇ maˬ le, oˇ htaˇ yehˇ ve hk'aˬ hk'e le le. Oˇ teˇ maˬ yehˇ ve lehˬ, taˇ ve oˇ teˇ maˬ te ve le, ngaˬ hui g'a ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve mehˍ. Hk'aˬ te te mehˍ chi teˇ maˬ, G'uiˬsha teˇ chi pun teˇ pun taˇ k'o g'a ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ. Oˇ chi hk'e g'a kaˇ leh hk'a biˇ taˇ k'oˆ ve cawˬ heˆ. Hk'a biˇ g'a daˇ ve mehˍ. Oˇ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ le, nyi htaˇ chi, tawˇ naˉ ve maˇ k'oˆ chi, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hk'a biˇ cawˬ ve, nyi ngaˬ bon yehˬ ngaˬ yehˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, Leˍviˆ chaw kaꞈ kanˉ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ la hk'aˬ hk'e te le. Teˇ chi pun teˇ pun hk'a biˇ yuˬ leh taˇ kuiˬ k'oˆ ve, nyi aˉ sheˆ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi hpehꞈ ve nawˬ le, nawˬ te taˍ ve caˇ tuˬ cawˬ k'o le, aˬ htoꞈ ma aˉ peꞈ k'oˆ le, haiˬ leh awˬ g'aˇ tiˍ laˇ yaꞈ le, oˇ ve htaꞈ caˇ paˍ cawˬ k'o ngaˬ nyi aꞈ shaˉ leh ngaˬ gu tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ taˇ kaꞈ te hk'aˇ suh caˇ paˍ maˇ daꞈ tuˬ nawˬ ve te maˇ g'a tuˬ cawˬ k'o ngaˬ yuˬ baˬ tuˬ k'oˆ ve, teˇ haˉ nyi k'oˆ ve G'uiˬsha. Oˇ ve cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ leh g'aˇ hteꞈ taˇ ve chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ mehˍ. Chi maˬ taˇ te. Awˬ lawn G'uiˬsha hk'aˬ ma loˍ le, nawˬ maˇ loˍ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hk'a peu-eˬ ve nawˬ G'uiˬsha mawˇ yoˬ mehˍ. Nawˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha te te k'oˆ laˇ, G'uiˬsha maˇ loˍ suh ma. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve le. G'a kuiˬ g'a cawˇ ve teˇ maˬ g'a te ve. Awˬ lawn k'o, oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, liꞈ hpu shiˉ nyi htaˇ chi beuꞈ leh ngaˬ hui awˬ moˍ cawˬ maˇ ve mehˍ. Bon yaˇ laiˉ moˍ cawˬ ve hk'aˬ hk'e le. Oˇ taˇ ve hpawˇ g'aˇ hteꞈ te ve. Bon yaˇ hpehꞈ la k'o lawˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ g'aˇ hteꞈ daꞈ la ceˇ mehˍ. Awˬ shaˍ kaꞈ hpfuhˇ a Michael Jackson hk'e daꞈ la ceˇ mehˍ. Yawˇ ma ca le. Awˬ shaˍ kaꞈ faiˇ kaꞈ la, awˬ to kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la, awˬ to kaꞈ a shaˍ g'aˇ hteꞈ nehˬ la ve, a shaˍ maˇ la kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve, oˇ hk'e cawˬ ve lehˬ, bon yaˇ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve leh, nawˬ htaˇ kaꞈ te nawˬ kanˉ te hpu shi kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve k'oˆ ve cawˬ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi ve k'oˆ ve kanˉ hkawˇ prosperity gospel k'oˆ ve mehˬ, oˇ teˇ maˬ le. Teˇ hk'e maˍ ve, yawˇ teˇ moˍ taˉ ve teˇ jaˇ ve mehˬ. Taˉ leh g'aˇ hteꞈ, taˉ leh g'aˇ hteꞈ g'a ve k'o, oˇ hk'e te ve, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve yoˬ, taˉ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi k'oˆ ve g'a ve le. Oˇ hk'e cawˬ kaꞈ le, taˉ leh g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ma chi ma g'a kaˇ leh g'aˇ hteꞈ taˍ ve teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ taˇ tehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha haꞈ leh taˍ ve teˇ chi ve teˇ k'o, teˇ k'oˆ la g'a ve teˇ maˬ le. Kuˇ shiˍ hpawˇ k'ai sheˍ. Naˍ baꞈ shehˆ uiˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Le Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e nyi le k'oˆ k'o le, taˍ ve hpu awˬ lawn k'oˆ ve lehˬ maˇ jaˇ ve mehˬ. Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo a laˬ hiˉ ha pawˆ k'oˆ taˍ ve mehˬ. Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo le, hiˉ ha pawˆ k'oˆ taˍ ve Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ maˇ ve oˇ kaˬ lo hk'o le, leh yehˇ taˍ ve le, oˇ ve parable, tawˇ naˉ hkawˇ yawˇ taˆ ve hkawˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˬ. Yeˍsuˆ taˆ ve parable se nyiˇ chi k'awˇ maˬ yehˇ k'o, nyiˇ chi k'awˇ maˬ ve k'o teˇ chi hkawꞈ maˬ hpu awˬ lawn caˉ daꞈ ve. Hk'e k'o hpu shi k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ le, ngaˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ kaꞈ hpehꞈ la ve chi meuꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, laiˉ g'a k'o, suh lehˬ G'uiˬsha kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ tehꞈ a paˇ mehˬ. Oˇ hk'e g'a cawˬ law. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, Liꞈ hpu hk'aw caˇ hpu shi lehˬ, a yehˇ uiˍ jaˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˬ. Chi beuꞈ nyi lehˬ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve yoˬ mehˬ. Miˬguiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ ceuˬ ve leh kaꞈ hpu shi a pa taw meuꞈ g'a, g'a caˇ g'a chehˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e ceh ceh nyi k'o laiˉ g'a k'oˆ ve hpu shi lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ awˬ hehˉ k'oˆ ve cawˬ ve mehˬ. Le, hpu shi lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ k'oˆ ve mehˬ. Hk'e te hpu shi awˬ lawn maˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ ve hpawˇ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, teˇ chi hpu teˇ hpu awˬ mehˆ chi tiˉ maˇ k'oˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve htaꞈ nyi htaˇ le, yawˇ awˬ mehˆ chi teˇ chi hpu teˇ hpu tawˇ hkawˇ chi maˇ yehˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peuˬ chi teˇ chi hpu teˇ hpu a hawˍ jaˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve taˇ ve hk'e ve, a laˇ hkawˇ ga laˇ sheˍ mehˬ, attitude htaꞈ k'oˆ ve, attitude. Attitude hk'e, attitude. Oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve mehˬ, dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw te leh awˬ htaꞈ tawˆ la ve. Nawˬ taˇ ve k'o nawˬ attitude g'a cawˇ ve k'o chi teˇ maˬ, chi teˇ maˬ k'oˆ Yeˍsuˆ maˍ jaˇ ve. Nyi chi awˬ ceuˬ k'oˆ Yeˍsuˆ k'oˆ taˇ ve k'o hk'aˬ hk'e le. Secret. Shu aꞈ hk'e te chiˇ maˍ ve, shu shiˍ tuˬ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ leh taˇ ve chi taˇ te k'oˆ ve, teˇ chi pu teˇ pu taˇ awˬ leuˉ taˇ hk'aˬ ma taˇ kaꞈ le. Taˇ ve awˬ hk'aw lo le, nyi ma gawˬ leh ceh leh G'uiˬsha htaꞈ mawˬ te teˇ ceuˬ g'a te k'oˆ ve. Oˇ hk'e maˇ hk'e le, Liꞈ hpu awˬ shiˉ hk'aw Yeˍsuˆ deˇ ve cawˬ ve mehˬ. Le laiˉ g'a lehˬ g'aˇ hteꞈ pawˆ pawˆ g'aˇ hteꞈ keu leh g'aˇ hteꞈ chi ma chi ma te keu maˇ jaˇ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, laꞈ sheh cawˬ paˇ caˇ k'o paˇ k'ai taˇ taˇ shiˍ piˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le. Oˇ hk'e cawˬ ve mehˬ. Oˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, maˇ kaˇ cawˬ na ma Charles Spurgeon k'oˆ ve, Charles Spurgeon lehˬ, UK ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le oˇ hk'aˇ le. Yawˇ awˬ miˇ ma g'aˆ k'oˆ ve nawˬ hk'e le. Teˇ kaˬ yaˇ k'oˆ ve le, saˍ laꞈ nawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve awˬ g'aˆ awˬ gaˬ g'a laˇ laˇ piˇ laˇ cawˇ le k'oˆ ve le, saˍ laꞈ g'aˆ caˇ gaˇ lawˬ. Chi mehˍ la. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, ngaˬ hawˇ ve k'oˆ ve. Hawˇ ve k'oˆ ve mehˬ, ngaˬ hk'e leh leh maˇ peꞈ saˍ laꞈ k'oˆ le. Oˇ saˍ laꞈ ma g'a tuˬ jaˇ laˇ ceˇ, ngaˬ k'oˆ ve saˍ laꞈ ma. G'a suh ve tuˬ jaˇ k'oˆ ve, teˇ kaˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˇ ve le, le ve le hk'aˇ ve, complain. Oˇ hk'e te ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e ca hpfuhˆ mawˬ le. Saˍ laꞈ yawˇ teˇ ca chi teˇ ceuˬ te chehˇ la ceˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ, g'aˆ chi hawˇ g'a ve hk'a peu-eˬ hpu chi ceh oˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve mehˇchawˇma nyiˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ g'a peꞈ chehˇ la ceˇ. Mehˇchawˇma hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'oˆ piˇ ve le, yawˇ saˍ laꞈ kaˇ laˇ ve. Chi lehˬ yawˇ ha pa hpfuhˇ kaꞈ maˇ maˇ leh le, g'aˆ hawˇ leh awˬ hpfuhˇ ceh te leh oˇ kaꞈ peꞈ chehˇ ve lawˬ ceˇ. Shu aꞈ piˇ htaˇ neˉ tawˇ hkawˇ yaw tuˬ maˇ loˍ ve teˇ hpaˍ le. Oˇ ve htaˇ G'uiˬsha awˬ bon shiˍ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ mehˬ. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ ve k'oˆ htaˇ lehˬ le, a yehˉ gawˬ leh taˇ k'oˆ gaˇ ve, tawˇ paˉ leh taˇ ve htaꞈ te k'oˆ gaˇ ve le, gawˬ leh taˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ le, taˇ ve k'oˆ ve lehˬ le, piˇ maˇ leuˉ ve mehˬ. Chi teˇ maˬ htaꞈ nyi sheˍ, hk'aˬ hk'e te piˇ maˇ leuˉ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ jeˬ hk'aw kuiˬ lo shaw hpoˆ k'oˆ le. Maˍkuˆ liꞈ hk'aw le, Maꞈhtehˍ liꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, nawˬ hpfuhˇ hk'awꞈ kaꞈ cawˬ k'o, nawˬ ve hk'aˬ hk'e le, nyi ma hk'oˆ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ yonˍ ve mehˬ, nawˬ ve hpu kuˉ peˍ hk'awꞈ maˇ cawˬ nawˬ shiˍ tuˬ heˆ. Kehˇ ve g'aw laˬ nawˬ a sheˍ, a piˇ nawˬ g'aw laˬ laˇ nawˬ hpu cawˬ ve. Teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ yaˇ, a hpu nawˬ g'aw laˬ laˇ hk'awꞈ maˇ cawˬ ve. Ngaˬ shiˍ lehˬ teˇ g'aˇ le g'aw tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ maˇ cawˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ nawˬ, nawˬ g'awˇ leh teˇ maˬ hpfuhˇ ve chi nawˬ hpfuhˇ hk'awꞈ maˇ cawˬ ve chi a, nawˬ nyi ma dawˇ hk'aˇ oˇ lo cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, oˇ piˇ ve lehˬ teˇ chi pun teˇ lo piˇ ve hk'e taˇ paˇ oˬ. Piˇ lehˬ g'a piˇ maˇ k'ai leh, yaꞈ hk'aˇ hk'a le g'aˇ hteꞈ piˇ k'oˆ ve G'uiˬsha hk'aw le. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha piˇ ve lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ ve hpehꞈ ve a. Hk'e k'o hpu chi hk'awꞈ kaꞈ cawˬ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ hk'aˇ kaꞈ oˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ mehˬ. Ngaˬ g'a le teˇ maˬ, hk'e k'o piˇ ve chi g'aˇ hteꞈ piˇ maˇ k'o, g'aˇ hteꞈ nawˬ G'uiˬsha g'a g'aˇ hteꞈ k'ai ve mehˬ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ uiˍ la ve hpehꞈ ve teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw le, save in the heavenly bank k'oˆ gaˇ ve mehˬ. Lawˇ k'o, bank kaꞈ te ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ le, g'aˇ hteꞈ awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ g'a ca loˬ k'oˆ gaˇ ve mehˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi k'oˆ ve, nawˬ attitude g'a cawˇ ve le, hk'a biˇ g'a piˇ mehˬ, awˬ leuˉ kaꞈ le, hteˇ ve cawˇ ve g'a te mehˬ. A laˇ awˬ hpawˇ kaꞈ naˍ baꞈ sheˍ faithful, yonˍ yeˇ le, hteˇ kaꞈ piˇ ve mehˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, mehˆ chaw ma teˇ g'aˇ hk'awꞈ ma piˇ lehˬ, hpu ve kaꞈ g'aw nyi maˇ maˇ law. Oˇ htaˇ chi maˇ heˆ k'oˆ ve mehˬ. Chi beuꞈ cawˬ suhˍ k'o, hk'aˬ nyi maˇ sheˍ nawˬ a meh kaꞈ taw nyiˇ pehˍ, oˇ bon yehˬ hk'aw nyi leh, yawˇ hui Hpaˍriˍsehˇ chaw paw hkuˇ taˇ ve hk'aˬ ve le, awˬ hk'awꞈ ve chaw paw ve paw sha chaw, chi ma chi ma keu leh awˬ hkawˇ tuˉ taˇ naˍ maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ mawˬ ve hk'aˬ hk'e le, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ nyi sheˍ k'oˆ ve, chi yuˬ tuˬ cawˬ ve le. Yawˇ lehˬ taˇ maˇ jaˇ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e te taˇ maˇ le. Yawˇ hk'a peu-eˬ cawˬ ve chi oˇ ve ceh teˇ ve lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e chi ma cawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e le. Chi maˇ shiˍ ve pehˬ jaˇ shiˍ ve hk'awꞈ nawˉ, chi a yoˬ mehˬ. G'uiˬsha taˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma haˍ ve awˬ viˉ hpaˍ le. Nawˬ taˇ maˇ leh nawˬ a naˉ ceh chi g'aw ve chi maˇ kaꞈ lo nawˬ hk'awꞈ ma cawˬ nawˬ maˇ shiˍ ngaˬ hui le. Chi htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha piˇ ve k'o, nawˬ hkuiˉ peuˬ g'a teh ve mehˬ. Hk'awꞈ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve teˇ maˬ hk'a biˇ piˇ ve sheˍ, taꞈ yaw piˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Leuˉ leh Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, piˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve g'a ca ve, haꞈ ve g'a cawˬ ve, taˍ nehˬ ve g'a cawˬ ve laˇ ceuˬ cawˬ oˇ kaˬ lo, leh Maꞈhtehˍ 23:23, Luˉkaꞈ 11, ka naˉ 42 hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve mehˬ. Chi pa taw le, piˇ ve kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ leuˆ ve mehˬ. Shu mawˇ hk'awˇ yuˬ leh G'uiˬsha taˇ ve maˇ ve mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hteˇ ve cawˇ awˬ hk'aw lo g'a g'a ve mehˬ. Leh lottery yehˬ gambling te leh G'uiˬsha hk'aw yuˬ la g'a taˇ te mehˬ. Bon yehˬ maˇ heuˆ mehˬ ce ce ve. Hteˇ ve cawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve leh G'uiˬsha maˇ heuˆ mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw hteˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ leh cuˇ caˇ leh g'awˇ shaˉ g'a leh le G'uiˬsha naꞈ laˇ ve k'oˆ leh, hteˇ leh ve htaꞈ piˇ sheˍ k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Leh nyi sheˍ, Yeˍsuˆ ceh maˍ mehˆ, hk'e ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve hk'aˬ hk'e te ve a ciˉ nyi a shaˍ k'oˆ k'o leh, hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ mehˬ. Ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e le. Oˇ John, Yoˇhanˬ liꞈ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma liꞈ teˇ maˬ le, liꞈ hpu awˬ meh tawˆ g'a laˇ. Tcuh yaˇ lehˬ yehˬ oˇ ve lehˬ ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ puiˍ shawˍ ve mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Tcuh yaˇ ve ceuˇ caˬ le, oˇ htaˇ yaˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve ceuˇ caˬ shawˍ ve mehˬ. Kaˍlaˍ k'o early church k'oˆ leh oˇ kaˬ yoˬ mehˬ. Ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve a ciˉ nyi a shaˍ, ceuˇ caˬ awˬ jaˇ hk'aˬ hk'e te taˇ ve le, oˇ teˇ maˬ ciˉ nyi sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Jawˇ suhˍ hk'e g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ hk'e loˬ mehˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ leh jaˇ mehˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn nyi sheˍ, liꞈ hpu cawˬ ve a ciˉ hpeuꞈ laˇ sheˍ le, leh teˇ g'aˇ g'aw tcuh. Tcuh yaˇ lehˬ, ka naˉ uiˍ 2, ka naˉ 42 te leh, 45 teˇ g'aˇ a ciˉ g'aw laˇ tuˬ loˍ ve mehˬ. Saˍ laꞈ hkanˇ tawˇ hkawˇ heh leh a ciˉ g'aw laˇ tuˬ leh, ka naˉ uiˍ 2, ka naˉ 42 te leh 45 a ciˉ na laˇ sheˍ ve nyi. Ka naˉ uiˍ 2, ka naˉ 42 te leh 45. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, chaw yaˇ maˍ viˉ ce tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ ce,